Lŏ kkuh jih jang ayŏng adei, kâo čiăng mtô hdră drei ngă jơ̆ng, anôk drei dưh đa dưm kyâo, đa drei čiăng khăt kyâo ayŏng adei. Snăn brei drei khăt anăn jing kâo blŭ klei Mi anăn lah jing drei khăt leh 32 inches, amâodah 36, amâodah 4 feet tŏ hlei. Drei khăt leh hlăm sa jơ̆ng leh ñu mâo dŭm ƀĕ ayŏng adei. Anei leh kâo khăt 32 inches anei. Drei mâo leh sa, dua, tlâo, leh anăn pă, êma, năm, kjuh ƀĕ hlăm sa ƀĕ jơ̆ng anei. Drei mâo kjuh ƀĕ anei sa ƀĕ jơ̆ng leh anei ayŏng adei. Drei khăt leh, êlâo hĭn leh drei srei dŏ anei. Hŏng dŏ anei srei. Leh anăn keh drei leh, drei mâo leh ƀô̆ anei. Drei srei jơ̆ng Drei srei jơ̆ng ñu leh snei ayŏng adei. Snei anei. Drei srei snei, leh anăn ñu kjăp yơh ayŏng adei, kjăp ñă yơh. Drei srei screw, amâodah anăn pơ̆ng hŏng kđĭn. Anăn jing kâo mtô jih jang ayŏng adei drei. Brei drei thâo tơ mâo hdră drei čiăng ngă bruă anăn. Drei ngă dŏ anei ñu jăk ayŏng adei, tăp năng drei čiăng dưm kyâo drei, drei čiăng khăt kyâo drei, drei amâo guôn lŏ kkui rŏng ôh, jing ñu leh mtăp hŏng kơiêng drei, ti gŭ kơiêng drei leh, anăn jing ênưih drei mă bruă, drei amâo guôn lŏ kui ayŏng adei. Drei trông kyâo snei drei khăt yơh. Anăn jing anei kâo ngă leh pioh yua bruă hlăm anei ayŏng adei. Anei ñu mgi dih kâo srăng ngă lu. Hlei čiăng klei đru đa hưn ti anăn. Amâodah čiăng blei, amâodah čiăng kâo, brei kâo ngă. Drei dưi hrăm tuôm ti lăng tha krah anei ayŏng adei. Kâo ngă lu. Kâo sa si đru hlăm bruă drei ƀơi anei. Snăn hmei ăt tui duah êlan hdră čiăng kơ mâo prăk mơh ayŏng adei snăn gơ̆, mâo prăk kơ drei dưi ngă bruă ñu lu ƀiă snăn. Ok, dŭm anăn hŏ, anei kâo wĭt yơh ayŏng adei. Yang hruê bi buč leh tuh.